ادھر وی بڑا طوفانی جھکھڑ آیا ہویا، تے جھکھڑے نال اے تساں تکو، کرسی وی ساڑی اڈری تے اتھا آ گئی ہے باہر۔ جھکھڑے نے اگے کون کھلنا جی، اے پتہ ہی ہے نقصان تاں ہوسی ہے، جھکھڑے نے اگے کھلتا نہیں جائی سکنا۔ پر اے جی صورت حال ہے، پتہ لگنا کچھ نہ کچھ ہوسی ہے۔ جس طرح دا کیکرا نا بوٹا ڈھٹھا جی، سارے نا سارا ہی نیچے ڈھئی پیا۔ کوڑے کار اس طرح ہوئی گیا جی ایکسیڈنٹ۔ بالکل اتھا موڑ سی، گڈیاں پتہ نہیں ہن سپیڈاں چ آئی رہیاں سن، کہہ سی، تے اتھا اے گڈی لگی ہے تے فرنٹ تک سارا جڑا جی او بھجی گیا۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تک رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت چ فیر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو کنی تے۔ ساڑے بروٹے تے اور گائیاں اے اتھا کھڑی رہے چرا، انہاں کی اج کڈھیا کونی باہر، کیونکہ موسم جڑا ہے جی او کافی خراب ہویا ہوا۔ اے اپنا تساں صورت حال چیک کری کنو جی، جھڑ بنتے ہوئے، جھڑ بنتے ہوئے ہون تے بارش اچھنی ہے، پر اتھا آیا ہونا جھکھڑ۔ اے بوٹیاں نی تساں صورت حال چیک کری کنو جی، کس طرح تیز اے جھٹے کھائی رہے۔ کیونکہ آندھی طوفان بہت زیادہ آیا ہوا۔ اے تساں تکنے سو، پچھے جا اتھا کافی نقصان ہوئی گیا سی بوٹیاں نا۔ او پار امباں نا بوٹا سی، او وی بھجی گیا سی، دریکاں نا بوٹا سی، او وی بھجی گیا سی۔ کوئی ایسا بوٹا بچیا کونی سی جڑا بھجا نہ ہوئے۔ تے اج وی جھکھڑ آیا، تے جھکھڑے نال اے تساں تکنے سو، سریاں نے بوٹے جڑے ہیں جی، انہاں ناں ٹاہلیاں جڑیاں کافی بھجی تے نیچے آئی گئیاں۔ تے باقی اے تساں تکنے سو، اے تے کھانی پی گھاہ۔ تے سریاں نے ڈال جڑے ہیں جی، او کافی اگے جی تے پئے۔ اے جڑے پئے نا سارے جھکھڑے نال پئے۔ تے جھکھڑے نی تساں سپیڈ چیک کری کنو جی، کتنا تیز جھکھڑ جھلی رہیا۔ پتہ لگنا سارے بوٹے جڑے ہیں جی، او بھجی جاسن، بچن نہیں گے، پر فیر وی اے جھکھڑے نے اگے سٹل کھلتے ہوئے مقابلہ کری رہے جھکھڑے نا۔ تساں پتہ ہی ہے نقصان اسے نا ہوسی ہے جڑا جھکھڑے نے اگے کھلسی ہے۔ جھکھڑے نے اگے کون کھلنا جی، اے پتہ ہی ہے نقصان تاں ہوسی ہے، جھکھڑے نے اگے کھلتا نہیں جائی سکنا۔ باقی او پار تساں تکنے ہوسو، ترپال جڑے پر پئے سن جی، او وی اڈنے پئے، اپر جانے پئے، اے تساں صورت حال چیک کری کنو جی۔ بہت ہی تیز طوفان آیا نا، اللہ خیر ہی کرے، بچی جائے چنگی گل ہی ہے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ جتنی توبہ استغفار کراں نا جی، او گھٹ ہے۔ باقی ادھر نی صورت حال چیک کرو جی، ادھر وی بڑا طوفانی جھکھڑ آیا ہویا، تے جھکھڑے نال اے تساں تکو، کرسی وی ساڑی اڈری تے اتھا آ گئی ہے باہر۔ اے جڑی آئی نا جی، اے دیکھو آئی ہے گیٹا چوں، گیٹ تساں تکنے سو توڑ دیوارا نال لگا، فیر کرسی اتھے ہی اچھنا سی، اس کتھا جانا سی۔ باقی اے تساں تکی لو۔ کیلیاں نے بوٹے، اے کیلیاں نے بوٹے جڑے ہیں جی، او صحیح سلامت بچے، انہاں کی کچھ وی نہیں ہویا۔ پر اے جڑی صورت حال ہے، پتہ لگنا کچھ نہ کچھ ہوسی ہے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، اللہ خیر، اللہ خیر، اللہ خیر۔ بارش تو تکڑی نہیں آئی ہے، پر جھکھڑ سٹل صحیح جھلی ہے رہیا۔ بوٹا ماڑے خیالے کوئی بچن نہیں گیا، او ماڑے خیالے سارے بھجی ہی جاسن۔ تے باقی آ ساڑا امباں نا بوٹا ہے جی۔ اے دیہاڑے امباں نا پھل لگا، تے پھل جڑا ہے جی، او سارا ضائع ہونا پیا۔ اے تساں تکنے سو ماکڑیاں جڑیاں ہیں جی، امباں ناں ساریاں نیچے ڈھئی پئیاں۔ اے تساں کی اتھا نظر آئیاں۔ اے لو جی، اتھا تساں کی ہور نظر اچھنیاں پیاں ماکڑیاں۔ اے جڑیاں ڈھٹھیاں جی، اج امباں نے بوٹے نالوں۔ اے تاں ماکڑیاں جڑیاں اتھا سن، او تساں کی دسیاں، تے باقی او پرلے آر جڑیاں جی، کافی زیادہ ماکڑیاں جڑیاں او ڈھٹھیاں۔ اساں انہاں امباں کی کھوہی تے پکانے وی ہونے آں، چار وی بانے ہونے آں۔ تے باقی کافی اتھا عوام جی ہونی ہے، انہاں ماکڑیاں کی کننی ہے، چار بانی ہے۔ پر جنوں امباں نے بوٹے نال کوئی ماکڑی رہی کونی ہے، تے چار کن باسی ہے، تے کن کھڑسی ہے، تے کن انہاں کی پکاسی ہے۔ تے باقی گھروں نکلنے آں باہر، تے تساں کی چیک کرانے آں جی باہرا نی صورت حال۔ گیٹ اے دا ہے، گیٹا کی کھولنے آں، آرام سکونے نال۔ چلو جی باہر، تے باہرا نی صورت حال کیا ہے، او تساں کی چیک کرانے آں۔ ہن جھکھڑ تھوڑا جیا کھلتا ہے، ہن میں اگے لگنا نمبل شمبل ہوسی ہے، دھپ شپ نکلسی ہے باہر۔ تے باقی اے تساں تکو جی ساڑا گراں، ساڑا پیارا گراں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی ساڑے گرائیں نا۔ ہن جھکھڑ معمولی جیا کھلتا ہے، اجے وی سٹل اسے طرح جھلی رہیا، پر گراں ساڑا جڑا ہے جی او صحیح صاف ستھرا نظر آئی رہیا ہے، کیونکہ ہوا نا جا رخ ہے سی نا جی، او اس طرف نا سی، تے ماڑے خیالے سارا گرد شرد، دھوڑ شوڑ جڑی ہے سی نا جی، او اس طرف چلی گئی ہے۔ اگے تساں کی صورت حال چیک کرائی سی امباں نی گھروں، تاں ہن اساں آئے آں باڑی، تے باڑی چ اگر تساں کی امباں نی صورت حال چیک کراں، اگر ہن تساں چیک کرو، امباں نا جا سارا رخ ہے نا جی، او باڑا نی طرف ہے۔ تے نیچے نی تساں صورت حال چیک کری کنو جی، اتھے تساں کی امب ہی امب نظر اچھسن، اے تساں تکی کنو، سارا زمین پر جا پیا ہونا جی، اے امب نے۔ اجے ماکڑیاں فل تیار کونی ہوئیاں سن، اجے تیار ہوئی رہیاں سن، پر تساں تکنے سو اس ویلے ساری باڑی جڑی ہے جی، او امباں نال بھرن گئی ہے۔ اے جھکھڑا نال بہت زیادہ نقصان ہوئی گیا جی۔ تاں سارے جڑے ہیں جی، او امباں نالوں ڈھئی پئے۔ ہن اے چار بانے نے قابل کونی کہ بندہ انہاں کی چائی نا تاں چار بائی کنے۔ اے ہن ماڑے خیالے بکریاں ہی کھاسن، جانور ہی کھاسن، ساڑے کما نے تاں کونی ہے۔ یا کوئی عوام ایسی ہے جس کسے چار شار بانا، او بائی کنسی ہے۔ آخنے کچے امباں نا وی چار پئی جانا، پر اس نی کھٹیاس جڑی ہونی ہے جی، او زیادہ ہونی ہے۔ تے باقی جڑا دوا پکا امب ہونا نا، او صحیح ہونا، اس نی سکڑی وی پکی ہونی، اس نے اندر مسالہ پینا، تاں میں نا صحیح ماحول بنی جانا۔ میں پھرنا ترنا آئی گیا جی کھیری راجگان آلی سائیڈ۔ اے ماشاءاللہ تساں ویو تکی کنو جی کھیری راجگان نا، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ ہن تساں اپرا نی صورت حال اگر چیک کرو ہے، تاں نمبل ہوئی گیا، ہلکی ہلکی لو ہوئی گیا، ظاہر ہے شام نا ٹائم ہے۔ اے پار تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے جی، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت کوٹھی، کوٹھی جا تیار ہوئی رہی ہے۔ باقی سا ماحول جڑا ہے جی، او فل فل ہے۔ اتھا جیسے ہی پہنچے ہاں جی، چکھڑ جڑا ہے جی، او کھلی گیا، پرسکون ہوئی گیا ماحول۔ کوئی پتہ نہیں چلی رہا کہ اتھا تھوڑی دیر پہلوں چکھڑ وی ہویا سی یا کونی ہویا سی۔ پر اک چیزاں سے اتھا پتہ چلی رہا کہ واقعی اتھا چکھڑ ہویا سی ہے جی۔ او تساں کی آدھا نظر اچھنا ہوسی ہے جی ککرا نا بوٹا، ککرا نا بوٹا باقی تساں تکو صحیح سلامت ہے سائیڈاں نال، پر اے بن تساں تکو اس طرح بھجی گیا جی ٹالا۔ اے ٹالا کساں بھجا؟ اے تساں کی پتہ ہی ہے، ہن تھوڑی دیر پہلوں کہہ آیا سی ہے، چکھڑ۔ تے چکھڑا نے اگے جیڑا وی ڈٹنا ہونا، اس نا حال ایہے جا ہوئی جانا۔ ذرا اک جڑا ایہہ سی جی او پہارا سی تے پھر چکھڑا نا زور او برداشت نہیں کری سکیا۔ جیڑی چیز جتنی پہاری ہوئی جانی نا، او چکھڑا نے اگے ٹہئی پینی ہے۔ جس حد تک ککرا نا بوٹا ٹٹھا جی، سارے نا سارا ہی نیچے ٹہئی پیا۔ تھوڑا جہا بچیا، پر باقی تساں تکو پورا ککر نیچے لما پئی گیا۔ اسی جائے اتھوں چایا وی کرنے، اے ہن ظاہر ہے کل ہی آسن ہے، ہن تاں شام ہوئی گئی، عوام کی پتہ وی نہیں ہوسی ہے کہ انہاں نا ککر جڑا ہے جی، بھجی گیا۔ اے وی مکی لگنا کہ انہاں نے گھر جانا پیسی، بانا پیسی کہ تساں ککر بھجی گیا جی۔ چائی کھڑو باڑی چوں، اگر نہ باڑی چوں چایا نے، باڑی لین کرنے ہونی۔ نہیں تاں ہور کوئی کنی جاسی نے اتھوں، تاں پھر لونے رہسو کہ سارا ککر کس چائی کھڑیا۔ اے پھر تساں کی اس ویلے پتہ لگسی ہے جسا کوئی گھر اگ بالی رہسی ہے، تاں پھر تساں کی واپس کتھوں کرسی ہے؟ او اسے ویلے واپس کرسی جسا کولے اس نے بنی رہسن۔ باقی میں آخنا اس ایریے چ آیا ہاں، تساں کی تھوڑا جا گرائیں نا ویو چیک کرائی اوڑنے جی، کیاں کہ اس ایریے کدے آئے ہی نہ، نہ اس ایریے نی کدے ویڈیو بنائی ہے۔ اے ماشاءاللہ اس ایریے نا تساں ویو چیک کری کنو جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت ایریا ہے جی۔ اے جا گراں ہے جی، اے وی کھیری ہے، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ پر اساں ادھر اچھن جان کونی ہے، اس وجہ سے کدے اساں دسیا وی کونی ہے۔ ظاہر ہے ادھر جا اچھنا پینا جی، او سپیشل اچھنا پینا، اور پھر جا دسنا پینا جی، او وی سپیشل دسنا پینا ہے۔ جی ماڑے دوستو، فائنل اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے گرائیں چ، تساں تکنے او، تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے، کورے کار اس طرح ہوئی گیا جی ایکسیڈنٹ۔ بالکل اتھا موڑ سی ہے، گڈیاں پتہ نہیں ہن سپیڈا چ آئی رہیاں سن، کہہ سی ہے، تے اتھا اے گڈی لگی ہے تے تساں فرنٹ تکو سارا جڑا ہے جی او بھجی گیا۔ اے جا چنگا ہے کہ بندے جڑے ہیں جی او بچی گئے۔ فرنٹ جڑا ہے سی جی اس طرح اس سائیڈ والا بالکل جڑا ہے جی او ڈیمیج ہوئی چکیا، تے ادھر تکو روڈ جڑی ہے جی بالکل ساری خالی ہے۔ کورے جڑی ہے جی او وی اپنی سائیڈ پر، جیڑی گڈی اگے گئی ہے، ہائی ایس سی ہے، او وی اپنی سائیڈ پر سی ہے۔ کوئی سمجھ نہیں آئی ہے گڈی لگی کس طرح ہے۔ بیسیکلی اتھا جڑا ہے جی او موڑ ہے، کراس ہے، اس وجہ سے اتھا جڑی عوام اچھنی نا سپیڈ ہی اچھنی ہے، تے ادھر جیڑی جانی نا او وی سپیڈ اچھنی ہے۔ اس وجہ سوں گاڑیاں جڑیاں ہیں جی، او دوسری سائیڈ چلی جانیاں تے ایکسیڈنٹ جڑے ہونے جی، او زیادہ ہونے۔ اے چنگا ہویا، اس ایکسیڈنٹ وچ کوئی جانی نقصان کونی ہویا، صرف مالی نقصان ہویا۔ کار لگی ہے ہائی ایسا نال، تے غلطی ہوئی ہے ہائی ایسا نی، کیاں کہ او اوورٹیک کری رہیا سی ہے موٹر سائیکل ہی، او وی موڑے وچوں۔ تے پھر اگوں کورے آئی رہی سی، تے آپس ہی اے بجی گئیاں۔ موٹر سائیکل سوں جیسے انہاں ٹرن کیتا نا ہائی ایس آلیاں، اگے نکلی رہے تے ادھروں آئی سی ہے کار، ظاہر تساں پتہ ہے موڑ جڑا ہونا جی او کراس ہونا ہے، تے پھر ہائی ایسا نی جی فرنٹ ایہہ سی نا او بچی گئی سی ہے، تے جی تے بیک پر لگی ہے کورے کار، تے کورے کار نا نقصان جڑا ہے جی او زیادہ ہویا۔ ہائی ایسا تھوڑا ہویا، کیاں کہ ہائی ایسا نی جی باڈی ایہہ سی نا جی او مضبوط سی ہے، تے کورے نی باڈی جڑی ایہہ سی نا جی او کمزور سی ہے۔ تساں پتہ ہی ہے پرانیاں جتنیاں گڈیاں ہونیاں نا، انہاں نی باڈی جڑی ہونی نا جی او مضبوط ہونی ہے۔ اللہ نا شکر جتنا ادا کیتا جا او کم ہے کہ کوئی جانی نقصان نہیں ہویا۔ باقی گڈیاں جڑیاں ہیں جی او تیار ہوئی جانیاں، اس تو سوہنیاں بنی وی جانیاں۔ اگر بندے نا نقصان ہوئی جانا تاں او نقصان پورا نہیں ہونا ہے۔ یا تاں بندہ لگا جاسی ہے تاں یا اس نی کوئی بانہہ بھجی جاسی ہے یا کوئی لت بھجی جاسی ہے، تاں او اس طرح کور نہیں ہونی ہے جس طرح پہلوں ہونی ہے۔ باقی مکی اے لگنا اس نے وچ کوئی چکھڑا نا وی اثر ہے۔ ظاہر چکھڑ اس طرح جھلیا نا جی، آندھی طوفان آیا، دھول کھکل کافی ہوئی گئی سی ہے۔ مے بی علاقہ ایریا جڑا ہے جی، او دھندلا ہوئی گیا ہووے، تے اگے کچھ نظر نہ آیا۔ ویسے کراس ہی ہے، ماڑے خیال اس نا کوئی اتھا اثر پیا کونی ہے، اثر اوہے سی ہے جڑا اوورٹیک ہائی ایس آلا پاپا کری رہیا سی ہے۔ تے باقی میں ایہے آخساں جی، جسا وی تساں ڈرائیونگ وغیرہ کرو ہے، تے احتیاط کرو ہے، آرام سکون نال چلاؤ، اپنی لین وچ چلاؤ۔ اس تو بعد جتھا موڑ آئی جانا، اتھا اپنی گڈی جڑی ہے جی، او تساں سلو کری اوڑو۔ باقی میں دعا کرنا اللہ تعالیٰ اساں کی ایہا جے حادثیاں سوں بچائی تے رکھے اور اپنی حفظ و امان چ رکھے۔ تے باقی اساں کی اجازت، اس دعا نے ساڑی خدمت ہی، اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو کے نال حاضر ہونے رہاں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔